Duties! Fall out! Number 3 guard, to your duties!